आ, नीकुन नना तुंगले वातोन। तुंगले वातोन। नना सुंदरी आंदन। आ, सुंदरी। आ, सुंदरी तुंगले। अरे माक केयमा, नन ब्रह्मचारी मंतोन, नन तुंगलोन सिलोन। आ लक्ष्मणा, नेंड नाड़ी बोर ब्रह्मचारी सिलो, नेंड नाड़ी जोरदुन मास्टर मंते। ए श्री राम। नन तुंगोन इनके नन तुंगोन। नाकुन तुंग इनके। ए, तुंगोन सुंदरी, नना ब्रह्मचारी मंतोन, तुंगोन सुंदरी। आ लक्ष्मणा। हाँ। नीकुन नना तुंग करते सुनोन। ये है। सत्य। पंचवटी केरते मंतोर, ओना आगे नो तरकीते नन संगंतोन। आ लक्ष्मणा। नन वरना सिलोन, अदे साटी नन नीकुन तुंगोन। नेंड नाड़ी बोर आगे आनो दिनोर। बोर गरे जोड़ायवन तुरंते बदनाम, बोर के वन बाहर सार किंती। अगर के जतन सामने मातो हंदा लगन, बतन ने मोड़ को ना, अंतर रात ले ना, बात अंतर बात ना, तारो नहीं बोलने रहे बा। हाँ सुंदरी, नन संगंतोन, नावोर दादा नागे नो तरकीते नन संगंतोन। नीयोर दादाल, भगवंता। पंचवटी केरते मंतोर। आगे नो दिनतोर सुमंतोन नन नीकुन, बिल्कुल। सीताबाई, नना वातन। सीताबाई। बद नि आंदी? हाँ नना सुंदरीन आंदन बाई। हाँ बाई, इके वाती बार का? हाँ नाकु, इवेर तमुर तुंगड़ी तरबती, बलमिक नीकुन नीके, नीवा साथ कीतो। हाँ सुंदरी। हाँ। मम्मोट इके 14 वर्षना वनवास ते सी मंतोम, अनि चोड्डगो कियाते मंतोम, नन नीकुन बात आज्ञा वाली की सीका, इके काबू केले बताई केले। आ नन अपन बगंदी की इवगेर तुंगी जे व्यक्त का नन सोंदे आंतन तुम। हाँ सुंदरी, हाँ। मने लक्ष्मण दी खाले तो। ओ, वो सुना भी तो। हाँ सुंदरी, हाँ। हाँ, मैं तो के, हुआ, कड़े का तक नना आज्ञा वाली की इंतन, इद वो नोट तो।